আপনে বড় গলায় মাতরা কেনে ভাই? আপনে তো পারমিশন লইবা, একজন মানুষ আমি, তাইন যদি ক্যামেরাত না আইতে কইবা, আমি আইরাম না, আমি তুলতাম না, শেষ। তো আমি আপনার বাকি চাইছি না, বেচারার পারমিশন আপনে তো বড় গলায় মাতরা, আপনে তো বড় গলায় মাতরা, বিষয় বুঝলাম না। বড় গলায় মাতরা কেনে আপনে? এটা অর্ধাম ভাই। তো ক্যামেরা তুলার বিষয় নায় কেনে ভাই? কিতা তুলার বিষয় না? না, ক্যামেরা তুলার বিষয় না তো ভাই। কিতা তুলার বিষয় না? ইগু আমরার ব্যবসা, ইগু আপনে ক্যামেরা করবা কেনে? এই লইয়া। তো ব্যবসা, আমি তো বাদ কুনতা করলাম না। তো ইগু তো বিষয় ইনো করা না। তারা মানে আমরারে পারমিশন তো করতা। বুলে ক্যামেরা করা যাইব না ভাই। আমি যদি তাইনর ভিডিও না করা যায়, আমি তো করতাম না, শেষ। তো ইনো এই বেচারা বড় গলায় মাতার প্রয়োজন আমি দেখি না। ওই আপনে বাদ দেউকা ভাই, তানর ফেস তুলার দরকার আছে। তানরে ক্যামেরা তুলার আচ্ছা বাদ দাও। ওটা তো মনে রাখবা, তান লগে একটু মাততা দেও। ভাই, বাদ দিলে, এই যে। এখন আমরা আছি কুদরতুল্লাহ মার্কেটর সামনে বা সিটি কর্পোরেশন যে অফিস, অফিসর সামনে আছি আমরা। তো ইনো আমরা দেখাইমু এখন আপনারে চশমার বাজার, চশমা বাজার দেখাইমু। এখানো চশমা বাজার লগে লগে আপনার, এখানো আপনার চাবিগুলো ঠিক করা, মানে চাবি, যারার চাবি হারাই যায়, তারা মাপ দিলে তারা চাবি বানাইয়া দিবা। এরপরে লেখা চশমা বাজার, দেখো আমি কইছিলাম এখানো আপনে কম দামে ভালা ভালা চশমা, স্টাইলিশ চশমাগুলো পাইবা। দেখো অনেক অনেক চশমা এখানো। অনেক চশমা আছে এখানো, প্রচুর চশমা। ভাই নি ইকটা দোকান? ভাই, কেমন বিক্রি হয় প্রতিদিন? পারমিশন লউকা আগে। আমি জিকাইছি তানরে। আমি জিকাইছি ভাই নি দোকান। ভাই নি দোকানও কইছইন, আপনে ক্যামেরা তুলইন কেনে? এখানো যার এত কই অইবা? তো বাইরে দিতে আমি জিকাইছি না রে। আপনে ক্যামেরা তুলতা কেনে? তানরে জিকাইছইন নি ক্যামেরা তুলার? ক্যামেরা জিকাইছইন ভাই নি? কোন ভাই নি কই আপনে বড় গলায় মাতরা কেনে বুঝলাম না। আপনারা তো কইছইন না, তা আপনে বড় গলায় মাতরা কেনে? আপনারা, তারা ক্যামেরা তুলতা। আপনে বড় গলায় মাতরা কেনে ভাই? আপনে তো পারমিশন লইবা, একজন মানুষ আমি, তাইন যদি ক্যামেরাত না আইতে কইবা, আমি আইরাম না, আমি তুলতাম না, শেষ। তো আমি আপনার বাকি চাইছি না, বেচারার পারমিশন আপনে তো বড় গলায় মাতরা, আপনে তো বড় গলায় মাতরা, বিষয় বুঝলাম না। বড় গলায় মাতরা কেনে আপনে? এটা অর্ধাম ভাই। তো ক্যামেরা তুলার বিষয় নায় কেনে ভাই? কিতা তুলার বিষয় না? না, ক্যামেরা তুলার বিষয় না তো ভাই। কিতা তুলার বিষয় না? ইগু আমরার ব্যবসা, ইগু আপনে ক্যামেরা করবা কেনে? এই লইয়া। তো ব্যবসা, আমি তো বাদ কুনতা করলাম না। তো ইগু তো বিষয় ইনো করা না। তারা, তারা মানে আমরারে পারমিশন তো করতা। বুলে ক্যামেরা করা যাইব না ভাই। আমি যদি তাইনর ভিডিও না করা যায়, আমি তো করতাম না, শেষ। তো ইনো এই বেচারা বড় গলায় মাতার প্রয়োজন আমি দেখি না। ওই আপনে বাদ দেউকা ভাই, তানর ফেস তুলার দরকার আছে। তানরে ক্যামেরা তুলার আচ্ছা বাদ দাও। ওটা তো মনে রাখবা, তান লগে একটু মাততা দেও। ভাই, বাদ দিলে, এই যে। পারমিশন লও ভাই। পারমিশন লও ভাই।